Zona ma Zazao, ma Zazayme, Zazaca qesey keme. Eke zono ke keme xo vîr ra, kimlîga xo keme. Emaneta tuya, no rugu ma daro, no sarharo hayır, no kugu te daro, emaneta tuya. Ma nika Erzingan derme, îta ra some dewa ma. Some dewa ma, ama dewe de miletê ma û kokim pêro merdê, gencê ke nika estê, ê ma nas nêkenê, zonê ma nazanê. Bonê verên pêro rijîyê. Zerrê mi vêsono, çike zonê ma beno vîn. Zona ma, zona ma amino, geçmişê mi, zona ma mi, hemê çiyê mi beno vîn. Mi ke qese nêkerd, mi ke emin nêkerd, hemê çî beno vîn. Ez kî üzülmüş bim o zaman. Domanê ma qe tawa nêmusenê. Zona ma dewlete nêverda ma kirmanckî qese kerîme. Baskıyê dewlete ra. Bir taraftan da ma işte domanû dame mekteb diye, dewlete ma azmiş mekero, domanû ma bicero mekteb diye, ma mecbur Tirkî da qese kerdin. Peki siz Zazaca öğrenmek istiyor musun? Evet. Çünkü o bizim ana dilimiz. Nasıl öğreneceksin peki? Annemle konuşarak, o bana öğretir. Okulda Zazaca öğrenmek ister miydin? İsterdim de zaten bize bir tane form vermişlerdi. Orada Zazaca vardı ama öğretmeni olmadığı için öğretmen dedi, "Onu seçmeyin, boşa gider hakkınız," dedi. Oradaki manzara bizim köyümüz. Orası çok güzeldir. İnsanları da çok güzel. Bir de insanlar hep burayı göç ediyorlar. Daha hiç gelmiyorlar. Çünkü artık tarım arazileri çok kötü olmuşlar artık. Daha çalışmak için, para kazanmak için bazıları İzmir'e gidiyor, Erzincan'a gidiyor. Her tarafa gidiyor işte. Köyümüz boş kalıyor. Kalbi güm güm atıyor elime değiyor. Dur, bu kapıyı kapat. Zazakî her çî min o, Zazakî pîyê min o, Zazakî maa min a, Zazakî memleketê min o, Zazakî her çî min o, Zazakî kimlîga min a, kultura min a, Zazakî vîndiro ez kî ben vîn. Zonê ma rê wayîr vecîm, gencanê xo rê wayîr vecîm, zonê ma bimusnîm domanê xo. Zonê ma ra kilamû vazirî, zonê ma ra deyîsû vazirî, zonê ma ra kitabû yayınlamış kirî. Eke zonê ma xo bixelesnîro. Kultura ma o. Pî kalkon ho ra ma rê mendo. Ma ho ra terson ho ra, ebe domon no salix nêda. Ben Zazacayı biraz biliyorum ama daha çok öğrenmek istiyorum. Çünkü Zazaca bizim ana dilimiz ve bu yüzden Zazacayı bilmem gerekir. Ben ailemden biraz öğrendim ama bence bu yeterli değil. Sonra Zazacayı bilmek istiyorum. Çocuklarıma da öğretmek istiyorum ki ana dilimiz Zazaca hiç yok olmasın, unutulmasın diye. Ez Zaza, zonê xo ma xo ra pîyê xo ra musnî. Hande ke okul nêşîyo, Tirkî nazantine. Aman. Kılıdır boncuk. Anik. Kılıdır sana yemek vermem ha. Lazê mi di tenê İngiltere de rê, kêna mi kî Erzincan de ra. Çocukların Zazaca biliyor mu? Zanê, domanê mi kî zanê. Nasıl öğrendiler? Na ma tey qese kerdo, ke bîyê ma tey Zazaca qese kerdo, qicêkên ra ke şîyê işte. Okul şî zawir, hem Tirkî zanê, Zazaca qese kerdêne, jêde çê de Zazaca qese kenê ma. Dewlete ma rê, zonê ma ma ra mecbur ma rê devam mekiro. Domanê ma metersnîro zonê ma ra, ma rê bes. Eke dest ra bera yena, okulon de zonê ma bimusnîro domanê ma. Okullarda Zazaca öğretmenleri olsa daha iyi olurdu. Çünkü ana dilimiz sonuçta. Dilimizi daha çok kişi öğrenirdi. Domonê ma nozonê, anlamis kenê ama nozonê qesey kerê. O kî ma bezî salix nêda, çimkî ma zamana ma de yasax bî. Onun için hora tersera ma bezî salix nêda. Ben de ailemden daha çok Zazaca öğrenip arkadaşlarıma ya da çocuklarıma daha çok Zazaca öğretmeyi istiyorum. El gajî, el gajî, el min derdo, el gajî. Lê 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 ma tu zaf zalim a, pîyo to ra ez rajî yo. Li min derdo, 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 derdê tu zêrê ma werdo. Zona ma Zaza o, ma Zaza qese kemê, Alevî mê. Kalikê ma, pîrkê ma, ma pîyê ma Zazaca qese keno. Ma kî nira musaymê. Dumona ma kî bî, dumona ma kî Zazaca qese kenê, wazeme ke dumona ma kî qese kenê, zona ma vîn mebo. Ju zon ke beno vîn, ju kultur beno vîn. Ma no wazeme zona ma vîn bo, kultura ma vîn bo. Ma wazeme ke dumona ma qese kerê. Zaza, zona ma kitabu de buaneno, okulu de ders diye bideno. Zonê ma baya zono de girs o, ma zame. Hatta ta zonê ma kelime estê, karşılığı Tirkî de çin o ama zonê ma beno vîn, ma zaf üzülmüş beme. Zazakî ya zonê ma ama o. Zonê ma o. Zonê pîyê ma o. Zonê ma ma rê kulturê ma îfade keno. Pî kalikonê ma ano ma dî ver. Zonê ma o. Kulturê ma o. Ma nî zonê o mecbur qese keme. Nî ke vîn ke, ma kulturê o keme vîn. Ju milet zon ora, kultur ora esto. Her der de camî virazêne, ma rê cemî vir virazê, dewanê ma de cemî vî çin o. Ma rê baskî mekir, baskî kene. Dibe wahiro, dibe wahiro, dibe wahiro, dikata wahiro, dibe wahiro, dibe wahiro. Devre dibger dersim, dağır fenayı, dağır fenayı. Alevilerin dili Zaza dili değildir. Darına, durdun mu durna, kırkların darında, durdun mu durna? Alevilerin konuştuğu dil Dersim dilidir. Evet, orayı bize Zaza diyorlar veya şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Burada bir yanlış yöntem vardır. Şimdi bu Dersim dili nereden geliyor bilir misiniz? Türkler 12 kabiledir. Bizim mensup olduğumuz kabile Oğuz Türkmendir. Gelişimiz İran, Horasan'dır. Bak, ana yurdumuz İran, Horasan'dır. Horasan'dan Türkler Anadolu'ya hicret ettikleri zaman, o zaman Dersim'de herhangi bir halk yaşamıyordu. Ancak Oğuz Türkmenler geldiler. Oğuz Türkmenlerin de lehçesi Dersim dili. Geçmiş kültürümüzü unuttuk tabii. Qezaya gideridi. 15 serrî kirmanckî ma qeşî kerd. O zaman tepek işte amayme na taraf, da kirmanckî mirmanckî qeşî nêkerd. Qedîya şî. Xo rê ma tirkî qeşî kerda. İşte memleketê ma de o zaman kirmanckî qeşî kerda ama. Günde üç çörek çobana kesimidi. Günde üç ekmeği varmış. 38'den sonra Dersim teslim olmuş. Bütün kendi gelmiş, geçmiş, efendime söyleyeyim, kardeşime söyleyeyim, kendi öz inancından yavaş yavaş gerilemeye gitmiş. Öz geçmişini unutmuştur. Domanê ma Zazaca nêzanê. Çünkü ma amayme naza, qij kiçi kirmanckî, qijê eşimin de kirmanckisi yoktu. Dersim, bak, eğer öz geçmişini unutmamışsa biz Dersim lehçesini ne yapıyoruz? Şimdi götürüp Zaza diline şey yapıyoruz. Yani birleştiriyoruz. Halbuki bizim Zaza diliyle bir ilgimiz yok. Bizim konuştuğumuz dil Dersim dilidir. Bütün insanlar bizim kardeşimiz. İstersen Türk olsun, istersen Müslüman olsun, istersen kim olursa olsun. Çünkü bizdeki tasavvufi sevgidir, aşktır. Sevgi, saygı kaynaşır ocağımızdan, kin, nefret yok kalbimizden. Aslanlar, ceylanlar hepsi dosttur bizim kucağımızdan. Bilmem, güller açar bağ ve bahçemizde. Sonra bizdeki kültür budur. Sevgi üzerine kurulmuştur. İnsanlık üzerine kurulmuştur. Meine Großeltern sind in Erzincan geboren, demzufolge mein Vater und meine Mutter auch. Meine Großeltern sind nach Deutschland im Nachhinein gewandert, weil es dort viel zu viel Arbeit gab. Und mein Vater ist auch nach Erzincan, von Erzincan in Deutschland umgezogen. Meine Mutter hat mit meinem Vater geheiratet und beide haben dort zusammen gelebt und gearbeitet. Und ich bin dort geboren. Beide können die Sprache Zazaca, ich demzufolge nicht. Ich beherrsche nur drei Sprachen, Deutsch, Englisch und Türkisch, aber leider nicht unsere Sprache Zazaca. Die Sprache geht im Nachhinein verloren, was mich sehr, sehr traurig macht. Und ich kann's meinen Kindern auch nicht mehr beibringen, da ich die Sprache nicht beherrsche. Und das ist sehr, sehr beleidenswert. Es ist sehr, sehr traurig.